มิตรมากมาย หมายมามอง เมื่อไม่มีมิตรมองเหมือนหมูหมา เมื่อมอดม้วยมรณา แม้หมูหมาไม่มามอง ก็ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะที่พึ่ง กราบแนบไต่ไหว้สาถวายความเคารพมายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุ สามเณรเจ้าจุ๊ตนจุ๊องค์ กู้วัดวาอาราม พร้อมเถิงสำนักตี้พักสงฆ์ตวย ก็ขอความเจริญในธรรม เจริญปอน ศรัทธาสาธุชนญาติโยมตังหลายเนาะ บ่ว่าจะเป๋นป้อหลวงแม่หลวง ตังป้อลุงแม่ป้า ศรัทธานาบุญหมู่เฮาเจ้าข้าตังหลาย หลังจากตี้ค่ำมาแล้ว บางผองก็กิ๋นข้าวกิ๋นน้ ำเรียบร้อย อิ่มหนำสำราญ บางผองก็ยังไปเยียะก๋านยังปิ๊กเต๋อ บางผองก็ก่ำลังทำหุงหาอาหาร ทำสำรับกับข้าว แต่บางผองก็บ่มีหยังกิ๋นน่ะ ของกิ๋นต๋อนนั้นน่ะ เอ้ยนะ กิ๋นข้าวน้ำข้าวแล้วก็ มาฟังรายการสาระธรรมยามค่ำนะ ซึ่งวันนี้ก็ดำเนินรายการโดยตนตั๋วแห่งอาตมาภาพ เกล้ากับผมตุ๊ลุงนันท์ ชัยวัฒน์ นาคเสโน นะ จัดรายการอยู่บนห้องส่งของวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ เปิดสถานีแล้วก็ส่งกระแสเสียงไปตี้ลุ่มดอย ตี้วัดปากตางเจริญเนี่ย วัดปากตางเจริญนี่เป๋นหัวจ่าย ก็จ่ายไปต๋ามแต่ละสถานี ข้ามดอยนางแก้วไป ขอบคุณสถานีวิทยุ แม่ขจาร โมเดิร์นเรดิโอ FM 94.50 เมกะเฮิรตซ์ ของป้อน้อยสุวรรณ คุณแม่อนงค์ พรหมมินทร์เนอะ อันนี้แผ่ผายกระจายเสียงไปตังหลายดอยปู้นเนาะ แถมคลื่นนี้ก็ขอขอบคุณคลื่นวัดห้วยตองสักตวยเนอะ ตำบลข่วงเปา จอมตอง FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์เนอะ แล้วก็วันนี้ก็ได้รับความเมตตาจากวัดฝายหินตวยนะ ในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูสมุห์วิศวัฒน์ วรกิจโจ องค์ขลุงในเมืองเนอะ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะ อันนี้ก็เป๋นรายจื้อรายนามของสถานีคลื่นบุญแต่ละคลื่นเนอะ ตี้เปิ้นน้อมนำเอารายการครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้ากู้ตนกู้องค์ไปออกสถานีวิทยุของเปิ้น แล้วก็แผ่ผายกระจายเสียงไปหื้อศรัทธาญาติโยมตังบ้านตังจองได้ฟัง กั๋นเนาะ ศรัทธาญาติโยมก็ตั้งแต่เวลานี้เป๋นต้นไปนะฮะ จ๋นเถิง 2 ทุ่ม แต่ว่าเปิ้นก็หยุดยั้งยอบยั้งต๋อนตี้ 7 โมงหรือว่าทุ่ม เถิงทุ่มครึ่งก็เปิ้นก็จะมีข่าวจากกรมประชาสัมพันธ์อีกอะ เปิ้นก็จะเข้าข่าวอีกกำนึ่ง แล้วก็ตังวัดห้วยตองสักนี่ก็เจ้าหน้าตี้เปิ้นก็จะเอาเทปธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร อันนี้เป๋นสวดมนต์เนอะ ศรัทธา สวดธรรมจักรนี่เป๋นธรรมกัณฑ์แรกของพระพุทธเจ้า ตี้เปิ้นได้ตรัสรู้เป๋นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป๋นพระพุทธเจ้าแล้วเนาะ คือเถิงหาเนาะ จะโผดเวไนยสัตว์ จะเผยแผ่ธรรมเปิ้นเนาะ ตี้ฮู้มานะ แจ้งจะไปอู้ใผฟัง จะไปหาอาจารย์ตังสอง อุทกดาบส อาฬารดาบส นี่ก็แต๊ นะ ตุ๊ลุงใค่ลืมลามไปนะ เจ้าอันนั้นก็อันเป๋นอัน เปิ้นเรียกว่าเป๋นป้อครูเนาะ เปิ้นคือล้มหายต๋ายจากไป ก็เลยกึ๊ดเติงปัญจวัคคีย์ตังห้ากั๋นเนาะ ก็เลยเสด็จมาตี้ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน มาแสดงธรรมกัณฑ์แรกเนาะ ธรรมกัณฑ์แรกก็คือธรรมจักกัปปวัตตนสูตร มีคนฟังห้าคน เทศน์สะกึ่งสะกางคนฮู้ไอ้คนนึ่ง คืออัญญาโกณฑัญญะรู้ธรรมแล้วหนอ อี้นะ อันนี้ก็จะเอาเทปธรรมใส่เนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ในวันนี้มาปบมาปะกั๋น ศรัทธา ก็เป๋นวันศีลวันพระตวยเน่อ เดือนสามแฮมแปดค่ำเนาะ ก็เป๋นวันพระวันศีล ศรัทธานาบุญเฮา ศีลยามแลงนี่ก็คุณก็มาวัดอยู่ เนาะ จะไปละวัดห่างว่า พระเณรเถรเจ้า บ่าเดี๋ยวนี้ก็มีบ่ปอหลายแล้วเนาะ เณรนี่มีหน่อยเหลือตุ๊เจ้านะ บางทีนะ ตุ๊เจ้านี่จะมีนักเหลือเณร บางวัดนี่เณรเปิ้นมีเลยนะ เปิ้นก็จะ ตุ๊เจ้านะจ้วยกั๋นนะ มันล้างแผวถ้วยเปิ้นกะ ล้างถ้วย ล้างจ้อน ปฏิบัติปัดกวาดไป ล้างห้องน้ำห้องส้วมกะอี้นะ เปิ้นก็จะจ้วยกั๋นไป แต่บางคนบางทีนะ เปิ้นก็มีจิตอาสาเนาะ ก็เข้ามาตังวัดตังวาก็กำเอาน้ำยา ล้างห้องน้ำห้องกา เอาเครื่องไม้เครื่องมือมาจ้วยปฏิบัติล้างห้องน้ำห้องส้วมอี้นะ โอ้ อี้ก็มีเนาะ ศรัทธา ก็ถือว่ามาเป๋นจิตอาสา หื้อมันหมดใสไว้เยียะ เหมือนกับชีวิตของเฮาบ่มีอุปสรรคขวากหนามอี้กะเนาะ ฉะนั้นก็ วันนี้ศรัทธาญาติโยมตังหลาย กิ๋นข้าวกั๋นไป ตุ๊ลุงก็จะเอาอันข้อคิดข้อธรรมนี่มาว่าสักหน่อย มันเป๋นสังเนี่ย เป๋นหนังสือสวดมนต์เล่มนี้ก็จัดขึ้นเปื้อเป๋นธรรมทาน ถวายแด่องค์ท้าวสักกะเทวราชเจ้าราชา ดู อันนี้นะ องค์อินเทพพัญญะ วันรักษาดูนี่นะ อหังวันตามิสัพพะตา ขุนหลวงอินทร์พันธ์นี่นะ ก็กำสอนเปิ้นก็จัดดีเนาะ ศรัทธา นะ อันนี้ก็เป๋นกำสอนเปิ้นว่าอี้ มนุษย์คนเฮานี่ จะมาจุติเกิดในเมืองคนนี่ องค์ตันเจ้าพรหมสัตตานี่ ตันก็จะหื้อติดโต ตันจะหื้อติดโตทุกคนสองอย่าง ก็คือใจ๋กับสมอง แน่ เป๋นอย่างอี้โลด เปิ้นจะหื้อครบหมดอะนะ ตี้มาเกิดนะ มีใจ๋กับสมอง คันมีใจ๋มันก็จะไปมีชีวิตอะเนาะ มีสมองก็บ่ฮู้กึ๊ดหยังออก คนเฮาเกิดมาต้องมีมันสมอง มีความคิด มีความคิดริเริ่ม ใจ๊มันสมองสองมือ เปื้อเป๋นส่วนเก็บบันทึก นี่นะ เปิ้นว่านะ สมองเนี่ยเปื้อเป๋นส่วนเก็บบันทึกบุพกรรมของคน เมื่อมีชีวิตอยู่ได้ทำกรรมดี เนี่ย หื้อทำกรรมดีไว้เนาะ อี้นะ กรรมชั่วอะหยังนะ ทำกรรมดี กรรมชั่วอะหยังไว้พ่อง เนี่ย เปิ้นว่าอันนี้เป๋น เปิ้นบันทึกไว้ แล้วก็ใจ๋ลอ ใจ๋นั้นก็เป๋นก๋านตี้ว่า ใจ๋นั้นนี่ก็เป๋นส่วนตี้ของต้นกำเนิดนึก กำเนิดนึกคิดว่า อยากจะทำอย่างใด จะทำชั่วทำดีอะ ทุกอย่างล้วนแล้วแต่มาจากใจ๋ เออ แต่กะเนาะ ล้วนแล้วมาจากใจ๋ตังนั้นนะ ใจ๋เป๋นนายกายเป๋นบ่าว เปิ้นมีบาลีรับรองไว้ บ่าสังก็บาลีเถินตุ๊ลุงเอ้ยกะ มโนปุพพังคะมาธัมมา มโนมยา อย่างเนี้ยเนี่ย ได้ยินท่านอาจารย์อำนาจจังว่านะ พระเจ้าฮู้ญาณเปิ้นว่า มโนปุพพังคะมาธัมมา มโนปุพพา มโนมยา อย่างนี้นะ มีใจ๋เฮานี่ ใจ๋เป๋นนาย ใจ๋เป๋นใหญ่ ใจ๋เป๋นประธานเนาะ กายของเฮานี่นะ ใจ๋เป๋นใหญ่ ใจ๋เป๋นนาย กายเป๋นบ่าวอะดู กายเนี่ยคือโตเฮาเนี่ยไปตามสมองตามใจ๋ตี้มันสั่งไป กายก็ตวยไปกะเนาะ แล้วก็สมองลอ สมองนั้นเป๋นส่วนเก็บบันทึกสิ่งต่างๆ นี่ ทั้งกระทำดีกระทำชั่ว การกระทำใดๆ แม้ผู้อื่นจะบ่ฮู้ นะ บ่หันต่อการกระทำนั้น จะดีจะชั่วก็ตาม สมองจะบันทึกเหตุการณ์เหล่านั้นไว้ เนี่ย เหมือนกับบันทึกวิดีโอไว้อะเนาะ สมองจะแบ่งออกเป๋นสองซีกว่าหั้น ซีกซ้ายซีกขวากะ ซีกหนึ่งบันทึกความดีเอาไว้ นี่ ซีกหนึ่งบันทึกความดีไว้ แหมซีกหนึ่งบันทึกความชั่วไว้ ดู เออ มันมีสองอย่าง สองซีกเนอะ เมื่อว่าเฮาตาย อี้นะ เปิ้นว่านะ เมื่อตายไปองค์ตันเจ้าพรหมสัตตา ตันก็จะรื้อ นะ รื้อเอาหนังโหออกมาดูว่า เออ แน่ มันข้อมูลมันมีในสมองอะเนาะ คนตี้ตายไปแล้ว เปิ้นจะรื้อหนังโหแล้วมาดูผ่อว่าตี้ตายไปแล้ว มันได้สร้างกรรมหยังไว้พ่องไอ้วะ นะ เปื้อจะได้แยกเอาดวงวิญญาณไป รับอานิสงส์ตามส่วนบุญนั้น ในเมื่อยังเกิดมาต้องใจ๊กรรมอีกชาติหนึ่งนี่นะ คนตี้ทำกรรมดีไว้นัก ก็จะเกิดมาในฐานะตี้สุขสบาย เออ แต่กันเนาะ มีข้าทาสบริวารญาติมิตรคนใจ๊คนซอย อยู่ดีกินดีนะ บ่มีเดือดร้อนฮ้อนใจ๋อะหยัง บางคนสร้างกรรมชั่วไว้มากนักนะ ก็จะกินก็ยังบ่มีกิน ว่าหั่น จะกินก็บ่มีกินนี่ เปิ้นว่านะ กำเบิ่งหม้อขอกินกับปี้น้องเจ้าบ้านก็มีอี้นะ ฮิหามาได้ก็จักหน้าก็บ่ถึงหลังอี้นะ ซ้ำเต๋อโด่งมาจะโซ้ยนะ โอ้ โด่งดีแต๊ๆ นี่ถูกหวยนี่เปิ้นบ่จ่าย มันเป๋นอัน มนุษย์เฮากู้คนนี่ ศรัทธาญาติโยม ตี้เกิดมาใจ๊กรรมเนี่ย จะหนี จะหนีบ่ป๊นหลักห้าประก๋าน โอ้ หลักห้าประก๋านนี่มันหยังล้ำเหลือ หนึ่ง ความแก่ อันนี้แน่นอนกะเนาะ หนีไปบ่ได้ ความแก่นะ สอง ความเจ็บ นี่ สาม ความต๋าย โอ้ หนีไปบ่ได้ แล้วก็ สี่ ความพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ที่พอใจทั้งหมดทั้งสิ้น แล้วก็ ห้า กรรมดีกรรมชั่ว ดู มีห้าอย่างเก้อเนอะ มีห้าอย่างก็คือ หนึ่ง ความแก่ ความแก่นี่มันตึงแก่มาตึงวันนะ มันแก่ไปตึงวัน เหมือนแน่ดู แหมกี่วันนะกะ บ่จะเป๋น พ. ศ. แถมแล้วเนี่ย เออ บ่จะเป๋นนะ จะได้จะลองปี๋ใหม่ Happy New Year แถมแล้ว จะลองความแก่แถมแล้ว ศรัทธาเข้าดาวกะเนาะ เออ จะได้แก่ไปแถมปี๋หนึ่ง ปิ๊นละอ่อนนี่เขาโมนกะ เออ เขาจะลอง เขาโมน หมอก 10 ป๋าย 20 ป๋าย 30 40 นี่นะ โอ้ โมนอยู่แลโธ่ เยียะก๋านอย่างฟ้าผ่า จะลองกะบ่า จะลองปี๋ใหม่บ่าใส อือ กะนี้ กิ๋นกิ๋น แอ่วแอ่ว ปิ๊นต๋าดีโมน แล้วเฮานี่กะ ถ้าปิ๊นตะวันนี่มันบ่ายไปจะหลายแล้วนี่ ปิ๊นบ่าไฟมันดำลุงแล้ว โอ้ เขาค้อนไปให้แล้วนี่ นะ จะไขตึงหาปี๋แล้วเนอะ เออ จะไห้หาปี๋แล้ว ปี๋แล้วเฮายังดีเตียวได้ไปปิ๊นอยู่นี่ ลุกงายนั่งงาย โอ้ ปี๋นี้นี่บ่ไห้กะฮะ จะได้ใจ๊ไม้เต๊าแล้วเนี่ย จะได้ใจ๊ไม้เต๊า เฮ้ย กะไอ้นะ จะได้นั่งรถเนี่ย บ่าวีลแชร์อีกอะ เออ โอ้ ไปวัดก็บ่ลุกอะ ตั๋วเอ้ย ยื้อย้ำลุกว่านั้น ก็สังขารบ่เอื้ออำนวยไปให้แล้ว เฮ้ยนะ ขี่รถมากะ รถวีลแชร์อะ เออ เนี่ย กรรมเนี่ย ทุกคนก็จะต้องประสบพบเจอเหมือนกันหมดเนอะ แล้วก็จะบ่สามารถที่จะซื้อหยุดยั้งความแก่ไว้ได้ เนี่ย ความแก่เนี่ยนะ มัจจุราชมันเขียนจดหมายกล่อมมาดู มันเหน็บไว้สองข้าง เออ โห หงอกแล้ว หงอกสูญซ่านแล้ว ฉบับแรก มาเน็บไว้สองข้างคือผมโห เออ แถมฉบับหนึ่งเอามาเน็บไว้ติ่มตูเนี่ย เออ หูก็หันหน้าตูเนี่ย ฟังก็บ่ถนัดถนี เออ ฟังมันบ่ได้ยินถี่อะ เปิ้นเอ็กใส่กันน่ะ เออ หูมันบ่ค่อย ระบบฟังเสียงมันบ่ค่อยดีละ ลำโพงมันบ่ค่อยดีละนะ ฉบับที่สามเอามาเน็บไว้ ติหลอดไฟเนี่ย สายตาก็บ่ค่อยดีแล้วลุงเอ้ย อย่างตัวลุงเนี่ย การอ่านหนังสืออ่านธรรมเนี่ย ก็บ่ได้ใส่แว่นเนี่ย ปะโถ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  เปิ้นใส่กันปันก็ตาม แต่ตึงเตดบ่ได้ ตึงเตดบ่ได้ มันต้องใส่ตัวจ่วยอะนะ ก็คือใส่แว่นตา นะ อันเนี้ย ตาสองแจ้น เน็บไว้ติดหลอดไฟ แล้วพญามัจจุราชเอามาเน็บไว้ในแถม เอามาเน็บไว้ติดอิหยังก่อนเนี่ย ติดฝาเฮือน ก็คือผิวหนัง ผิวพรรณวรรณะเฮาเนี่ยกันเนาะ มันหยาบก้านไป มันเหี่ยวย่นไป นี่ตึงอย่างเดียวคือหูอะ หูมันตึง ผิวพรรณวรรณะเฮาก่อนก่อนนี่ ปวดยิกไหนผมได้ย่ำ เดี๋ยวนี้ยิกไหนได้หันน่ะ มันหย่อนยานไป เป็นธรรมดาไป ธรรมชาติ เออ ผิวพรรณวรรณะมันก่อนเปล่งปลั่งยะงาม เดี๋ยวนี้มันงอมไปแล้ว เอามาเน็บไว้ฝาเฮือน เอ้า แถมฉบับพญามัจจุราชอันเน็บไว้ไหน เสาเฮือน ก็คือหัวเข่าเฮาเนี่ยนี่ หัวเข่าแข้งขาเนี่ย เสาเฮือนน่ะ เสาหลักยะ เตียวไปไหนก็ยินยากแต่เนอ ลุกก็โอย นั่งก็โอย อย่างตัวลุงเนี่ยมัน สำคัญกับลุกเนี่ยนะ กันเตียวนี่เตียวไหนได้หมดอะ เตียวไปไกลไปไกลได้หมดอะ ตอนเตียวนะ แต่ตอนหยอบหนัง กันนั่งเก้าอี้ยังแควนหน่อยเด้อ นั่งเก้าอี้ยังแควนหน่อย กันนั่งแตบไว้เนี่ย ปวดท้อง คืออยากจะลุก ปวดท้องดีอาย ปวดอะ กันตกกลางหมู่กลางหลวงก็หลาย บ้านนี้ลุกนี่อย่างโง่อะลุงเอ้ย ตะลุกนี่เอากุ่นลุกก่อน นี่ อันนี้นะ ศรัทธานี่ เอามาเน็บไว้ติเสาเฮือน ก็คือเข่า หัวเข่าแข้งขาเนาะ อันนี้ความแก่ที่เฮาเนี่ยไปบ่พ้น ประสบพบเจอเหมือนกันกู้คนกู้ตัน แน่ ข้อหนึ่งนะ ความแก่ ต่อไปความเจ็บ ข้อที่สอง ข้อที่สองนี่ ความเจ็บมันก็เหมือนกันหมดอะ ศรัทธาทุกคนเนี่ยก็จะได้ประสบพบเจอเหมือนกันหมดอะ ใครหันคนเจ็บก็เอ็นอะ ไปโฮงยาเด้อลุงเอ้ย เปิ้นไปบำบัดความเจ็บความป่วยหยังต่างๆ อ่ะ เจ็บป่วยเมื่อยไข้ก็ไปโฮงยา มันก็ความเจ็บทั้งนั้นดู เออ กันหมอนัดได้แต่ โอ้ ป้อมมีตีนหนังอะซะนะ ป้อมมีตีนหนังอะ ว่าเปิ้นว่าตัว ปวดตัวเก่งไปจะเจ้าเนี่ย เฮาว่าไปเจ้าแล้ว ปวดตัวยังก้านคูนเฒ่า ยังไปเจ้าเลยเฮาก็นี่ ความเจ็บนี่นะ ศรัทธา เจ็บเอ๊ะกะ เจ็บหัวโมตา เจ็บหัวเข่าแข้งขาเอ๊ะกะ นะ พยาธิพยาธิมันเหมือนกัน เพราะก็เป็นโรคเก๊าท์ เบาหวาน ไขมัน ความดัน เอี้ย โรคหัวใจ เอ๊ะ มันจะมีโดเนาะ พยาธิไผพยาธิมันเนอะ ศรัทธาเนาะ บางคนเนี่ย โอ้ มันตึงแข็งแรงหอ ตูลุงไปหัน วามซื่นเนี่ย ไปเข้ากรรม ที่วัดฮองจ้างโลงเนี่ย ป้ออุ้ยน้อยคำ ป้อน้อย ป้ออุ้ยน้อยสิงห์คำโยนี่นะ ป้อหม่อนก็แล้วนะ 93 อะดู เตียวมาวัดใดนะ 93 เตียวซื้อเหรียญแล้วก็หูตาดี เขียนหนังสือยังได้อะดู โอ้ อันนี้เป็นบุญเก่าเปิ้นแต๊ๆ กะ 93 นี่นะ มันจะ 83 นะ อันนี้ตัวลุงสัมผัสด้วยตัวเองนะ เอ้ย ป้อก็ 93 แล้วตัวเองนะ เขียนหนังสือก็ได้ เปิ้นเป็นตัวเจ้าเก่าอะ แล้วก็เปิ้นก็มาฮอม 600 ยังจ๋ำได้ ยังกล่าวไว้อยู่นะ เนี่ย ความเจ็บนะลุงเนอะ ไผมีพยาธิอัมพาตก็ดี มันได้เป็นบุญกำแล้ว พระพุทธเจ้าเปิ้นตรัสไว้ว่า อโรคยาปรมาลาภา ความที่มีโรคภัยไข้เจ็บนี่เป็นโจก เป็นความโจกดีอย่างยิ่งอะเนาะ ไผตึงซื้อบ่ได้ โอ้ ความเจ็บความป่วยเนี่ย เฮา ซื้อขวางให้มันได้ เออ ก็มันได้นะเหมาะนะ อันเมื่อมันมาถึงแล้วมันถึงได้ฮู้หมดอะ แต่ก่อนนี้เฮาเนี่ยปวดโตขึ้นดอยลอยห้วยดีดพื้นพื้นยะ หัวเข่าแข้งขามันปิ้นสังเนี่ยโตโตดีดในรถจี๊กุงกันเนี่ย ขึ้นดอยลอยห้วยแต๊ดไม้แต๊ดหยังเอาโตแบกไม้กันนะ ติมบ่าติมบ่าแบกหน่อมาขาย แบกหน่อไม้หกมาขายอ่ะ แถมเดียวเนี่ยปวดโตก่อนนี่เขียวก็ดีนะ เขียวก็ดี ปวดตัวเกี้ยวคาราบาวลุยไฟหนังควายจี๋นี่สบายกันแล้ว โอ้ บริหารขากรรไกร บ่าเดียวนี่ร้องพอลอ ก็เดียวก็ซ้ำแต่ยุ่งไปหมดนะกะ ก่อนนี่ปวดตัวโมงนี่ครบขวาคุยขวาคุยนะโมงดิบนี่นะ บ่าเดียวนี่เอากีบนี่ก็ดึงเอาไม่ได้แล้ว โอ้ มันเคียดเขียวด้วย เนี่ย ความเจ็บเนี่ยลุงเนอะ มันมีเหมือนกันหมดอะ พยายามถนอมโต ถนอมตน เปื้อให้มันได้ตาวนะลุงเนอะ เปื้อให้มันได้เจ็บได้ไข้ คนเฒ่าอย่างเฮาเนี่ย กันมันกระดูกเดาะกล้ามจังก้าเนี่ย มันยาก มันจะเหมือนละอ่อนหนุ่มนะ เวลาว่าเนี่ย ปวดโทษแล้ว เขาไม่ใช่ว่าดีเขานะ ลูกหลานนะ เออ ใช่ซ้ำโหย เออ ควายเฒ่าซอหาปอดเนี่ย มันนึกว่าไปหมด เออ ความเจ็บเนอะลุงเนอะ เจ็บไข้ได้พยาธิก็ไปหาหมดหาหมอ ทุกคนก็จะต้องได้ รับเหมือนกันหมดนะ เบา เจ็บหนักก็เจ็บน้อยนะ มันเจ็บหนักก็เจ็บน้อย เมื่อกรรมมันมาถึงแล้วก็บ่สามารถจะซื้อเอาความเจ็บนั้นๆ ออกจากร่างกายเฮาไปได้เลย แน่ แต่กันเนาะ อ้าว ต่อไปคือความตาย บทที่ 3 เนอะ ความตายเนี่ย ไผ ไผก็หนีบ่พ้น นี่ อันความตายชายนารีนั้นหนีไม่พ้น จะมีจนก็ต้องตายกลายเป็นผี ถึงแสนรักก็ต้องร้างห่างทันที ไม่วันนี้ก็วันหน้าช้าหรือเร็ว เนี่ย มันจ้าก็โวยอะเนาะ มัจจุราชนั้นว่าความตายเนี่ย คนเฮามาถึงคราว ตายเนี่ยนะ สาระมันถึงตายเหมือนกันหมด แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เข้าสู่นิพพานนะ คือตายเหมือนกันหมด คนรวยคนตุกข์คนจนนะ คนมั่งคนมี เศรษฐีผู้ดีภัยนะ หรือว่าคนที่เป็นทุพพลภาพก็ดี นะ ก็ตายเหมือนกันหมด ไผจะมาอยู่ก้ำฟ้าเนาะ เมื่อถึงคราวก็ตายเหมือนกันหมด แม้แต่ตุ๊เจ้าก็มรณภาพ คนตุกข์คนจน คนดีคนฮ้าย ก็ตายหมดไหม้ปิ่นดิน แม้แต่ตุ๊เจ้าผู้ตีทรงศีล ยังดับชีวินนอนตายคว่ำหน้า ดู หวังเอาอะหยังปอลุงแม่ป้า แผ่นพระสุธายังม่าง บ่าหินบ่าผาก้อนเตาโหจ้างยังโหดแตกอ้าปีนห้อย หิหาไปเตอะ บ่ต้องไปขอย เงินกองต่อดอย เอาตวยไปถึงบ่ได้ เตกันเนาะ เหมือนคำกลอนเปิ้นว่าเนี่ย ฉะนั้นความตายเนี่ยมันมีเหมือนกันหมด พองก็ตายหนุ่ม พองก็ตายเฒ่าอีกอะ พองก็ได้ 3 ปี๋ 4 ปี๋ 5 ปี๋ 6 ปี๋ 7 ปี๋ ป้อยตายไปก็มี ในธรรมเปิ้นว่าดูนะ พองก็ปิ้นอย่างฟ้าแมบ ยามเดียวเกิดเอาเจอเอาจาดเนี่ยลงออกนะ พองก็ยังอยู่ใน ท้อง บ่ได้ออกมาหันโลกอันสดใสสักกำ ตายแต่ในท้องก็มีเนอะ สุมาเนอะ หลวงเนอะ อยู่ดีมีสุขนะ พองก็ตายเฒ่า บางพองก็ตายหนุ่มเหมือนกันเนาะ แต่ถึงคราวตายมันถึงไปนะ เมื่อว่าบ่ถึงคราวตาย เยอะจะได้มันถึงบ่ตาย เวลาถึงคราวตาย กอดคอพระเจ้าหลวงอยู่ในวิหารน่ะ มันถึงตาย แต่บ่าถึงคราวตายจะได้มาดื่มตาย ขนาดว่าฆ่าตัวเก่ามันย่อมตายเตอะ เนี่ย มีธรรมบทหนึ่งคำกลอนนะ เมื่อบ่าถึงคราวตายก็บ่ไว้ชีวาแวบ รถบดหนีบจุนแปบก็บ่ปิ้นสัง แต่ถ้าถึงคราวตายก็ต้องตายไว้ชีวัง ต่อเฟืองตังถูกตีนก็มาดิ้นตาย เมื่อว่ามันจะตายหน่อยเดียวนะ มันตายเนาะ ดูเนาะ หนีไปบ่พ้น เมื่อเกิดมาแล้วบ่จ๊าก็เร็ว เฮาก็จะบ่สามารถที่จะซื้อหยุดเอาความตายไว้ได้เลย คนรวยคนจนก็ต้องตายหมด นะ คนแข็งแรง คนปิ้นพยาธิอัมพาต ตายเหมือนกันหมดนะ เนี่ยเนาะ ต่อไปข้อที่ 4 ลูกเอ้ย ข้อที่ 4 ความพลัดพรากจากสิ่งที่ของรักของชอบใจ เนี่ยจะต้องพลัดพรากเหมือนกันหมดทั้งหมดทั้งสิ้น เมื่อว่า เฮามีหยังเนาะ เมื่อว่ามีความตายมาถึงน่ะ สิ่งที่เฮาฮักแสนฮัก หรือว่าเป็นสามีภรรยาลูกเต้าทรัพย์สมบัติ ทรัพย์สมบัติใดๆ บ่มีอยู่กับเฮาก็พรากจากเฮาไปนะ จากเฮาไปทั้งนั้นนะ หรือว่าเฮายังบ่ตายเตอ บางสิ่งบางอย่างมันก็พลัดพรากจากเฮาไป นะ ดังนั้นท่านจึงว่าบ่ควรยึดมั่นถือมั่นสิ่งนั้นๆ เนาะ บางพองก็จากปิ๋นก็จากตาย จากปิ๋นย่อมเห็นน้ำใจ จากตายย่อมเห็นน้ำตา อ่ะนะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันอยู่กับเฮานะ เหมือนกับ ของอย่างที่เฮาฮักเฮาหวงแหนน่ะ มือถือยังหายอ่ะ มือถือก้า สตางค์ก้านี่ยังหายอ่ะ ศรัทธาเอ้ย อนิจจัง อนิจจัง แล้วเฮามันหายไปจากโลกเดียว มันหายมันก็หมดอะเนาะ ศรัทธาเนาะ มันพลัดพรากจากสิ่งของรักของชอบใจทั้งหมดทั้งสิ้น เวลาเฮาลุ่มหายตายจากแล้ว ลูกก็บ่ไปตวยเฮา เมียก็บ่ตวยเฮา เฮาก็ไปคนเดียว มีข้าวของเงินคำ มีเงินคำกำแก้วเนาะ ส่งตึกโฮงพยาบาล มีลูกหลานก็ส่งตึกป่าจ๊า นอกจากนั้นก็บุญกุศลน่ะเด้อ ส่งเฮาไปนะ ฉะนั้นทรัพย์สมบัติสิ่งของอันใดก็ตาม เถิงเอาไปตวยบ่ได้ สมบัติเต๋าปีกหิ้นเนี่ย ก็เอาไปตวยบ่ได้นะ สิ่งที่ไปตวยเฮาก็ขาวกับดำ บาปกับบุญนะโยมเด้อนะ เอาต่อไปข้อสุดท้าย ลูกเอ้ย ข้อที่ 5 กรรมดีกรรมชั่ว เอ๊ะ เสียงบ่ค่อยดีเนาะ กรรมดีกรรมชั่วนี่เป๋นจะใด สองสิ่งสุดท้ายนี่เท่านั้นที่จะเป๋นมรรค เป๋นผลติดตามดวงวิญญาณของทุกๆ คนนี่ เมื่อหมดอายุขัยตายไปแล้ว ก็จะสถิตอยู่ในภพใดนะ ภพใดๆ ก็แล้วแต่เถอะ การกระทำของเฮาที่ได้ทำไว้ เมื่อยังมีอินทรีย์ชีวิตอยู่ การสร้างบุญสร้างกุศลเปื้อหื้อเป๋นอานิสงส์ในภพหน้านั้น เฮาก็จะต้องทำ เฮาก็จะต้องสร้างเองทำเองนะ เมื่อตายไปแล้ว เมื่อตายไปแล้ว สามีภรรยาบุตรหรือว่าญาติมิตร ทำอุทิศบุญกุศลเฮานี่ก็ไปทำบุญอุทิศกุศลไปหื้อคนตายก็ได้เฉพาะส่วนอานิสงส์เท่านั้นนี่ ของที่ถวายเป๋นส่วนใดของผู้ที่ ของท่านเท่านั้น ตานน่ะเป๋นใด เป๋นของผู้ที่ตานบ่ มนุษย์ทุกคน เปิ้นว่านะ มนุษย์ทุกคนที่อยู่มาทุกวันทุกวันนี่นะ ส่วนมากก็จะขวนขวายดิ้นรน จะขวนขวายดิ้นรนทำประโยชน์ให้กับผู้อื่น การหาเลี้ยงชีพ ดิ้นรนแสวงทรัพย์ จะทำอย่างใดที่จะมีทรัพย์มากๆ หนักๆ เนี่ยนะ เฮาจะได้ จะมีเงินหนักๆ เนี่ยนะ บางทีถึงกับฉ้อโกงเขา เนี่ย ไปลักไปจกไปขโมยของเปิ้น ฉ้อโกงเขา เนี่ย แม้จะผิดกฎ บทกฎหมายก็ยังทำอยู่อีกดู บางคนนะ ถึงกับฆ่าฟันบั่นแตงกันตายก็มีนะ แย่งชิงอำนาจกัน แย่งชิงสมบัติกัน อี้น่ะ ตายก็มี แต่เมื่อผู้ตายนั้นตายไป ก็บ่ได้เอาหยังไปติดตัวไปสักอย่าง อันนี้แหละเขาถึงเรียกว่าทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นโดยแท้จริง นี่ ดังนั้นนี่ เฮาก็ควรพิจารณาสร้างประโยชน์เพื่อ ตนเองไว้ เป๋นต้นว่าขวนขวายทำบุญกะ ทำบุญ สร้างบุญสร้างกุศล บริจาคตาน หมั่นเข้าวัดเข้าวา ทำวัดทำวา ทำวัตรสวดมนต์นะ บำเพ็ญเจริญเมตตาสมาธิภาวนา กรรมฐานก่อนที่จะเฮาหลับตาลาจากโลกนี้ไป นี่ เพื่อว่าเกียมตัว ก่อนตาย เกียมกายก่อนแต่ง เกียมแบงก่อน เกียมกายก่อนแต่ง เกียมน้ำก่อนแล้ง เกียมแบงก่อนเดินทาง โอ้ อันนี้ขยายกับมกมาลัยโพดผูกเนอะ หรือว่าเราตื่นมาตอนเจ๊าขึ้นมาเนี่ยก็ วันละหนึ่ง ครั้งก็ยังดีนะ วันละหนึ่งครั้งก็ยังดี แล้วก็ยังบ่ต้องลงทรัพย์ บ่ต้องลงทรัพย์สินเงินทองอีกด้วยนะ บ่ต้องลงทุนเรื่องทรัพย์สินเงินทอง ก็คือมีเมตตาภาวนาเอ้ยเนาะ เหมือนกับการดิ้นรนเพื่อผู้อื่น นี่แหละเขา ถึงเรียกกันว่าทำประโยชน์แก่ตนเองโดยแท้จริง นี่ อันนี้นะ ศรัทธาญาติโยม อ้าว ต่อไปแถมโดเปิ้นว่าจะได้ ท่านทั้งหลาย หลักสัจธรรมห้าประการนี่นะ มนุษย์ทุกคนเกิดมาแล้วย่อมหลีก หนีบ่พ้นเป็นธรรมดา แต่กันเนาะ หลีกหนีบ่พ้นเป็นธรรมดา เอ้า อันนี้มีทั้งสองกรรม นี่มีทั้งสองกรรม คือกรรมหนักหนึ่ง กรรมหนักสองอย่าง คือกรรมหนักสองอย่าง คือหนึ่ง กรรมทำกับป้อกับแม่ อันนี้แน่นอนกาโปด ตัวติดหัวจะโหลมต้องรอปิ้นจาดหน้าเนอะ จาดนี้แล้ว หันมาหลายรายแล้วเอ้ยเนาะ กรรมหนึ่ง คือหนึ่ง กรรมทำกับพ่อกับแม่ผู้บังเกิดเกล้า พระเจ้าขินของเรานะ สอง กรรมทำกับวงศ์ตระกูลว่ะ นี่ หนึ่ง กรรมทำกับป้อกับแม่นี่ก็คือ ผู้ให้กำเนิดลูก ดูแลโตเฮาทุกๆ คนตั้งแต่แรกเกิดมา อาบน้ำป้อนข้าวตั้งแต่โตแ ดงๆ เมื่อเกิดมาแล้ว ตันก็เป็นคนแรกตี้จะหื้อข้าวหื้อน้ำแก่เฮานะ เลี้ยงเฮาอ้อมเปาะอ้อมปอยเหมือนไข่ในหิน ยุงไม่ให้ไต่ ไรไม่ให้ตอมนะ หื้อเสื้อผ้า ผ้านุ่งโคใบดูแลอย่างดี มดแมงบ่หื้อไต่ ไรบ่หื้อตอมนะ ถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูหื้อ การฝึกอู้ฝึกเดินฝึกเตียวนี่ ดูแลในการด้านศึกษา หำเฮนแถม แม่กันลูกร้องไห้ก็รีบมาหาทันทีว่ะ แม่กำลังกินข้าวอยู่ดีๆ ก็ตามก็หยุดทันทีนะ ได้ยินเสียงลูกฮ้องไวๆ ก็ลุกไป หื้อความฮักเอ็นดูเหนือกว่าไผๆ ทั้งหมดเลยนะ แม่ลูกเกิดมารูปร่างจะดีหรืออัปลักษณ์อย่างใดก็ตาม ไอ้ดู ก็ยังฮักอยู่ เปิ้นว่าลูกมึงนะ คันมันใหญ่มา มันจะเป๋นจิโกจิกี ฮิปโปฮิปปี้ ก็ฮักว่าก่อนนะ ไอ้นะ ฮักว่าลูกประพฤติตัวชั่วช้าเลวทราม ก็ยังฮัก คิดอยู่เสมอว่าสักวันหนึ่งลูกก็คงจะเป๋นคนดี หื้อป้อหื้อแม่ก้าได้จืนอกจืนใจ๋ก้า อู้กันว่าสองป้อแม่นะ สูลูกเฮาเยียะเหมือนเปิ้น ย้านจะหื้อมันแอ๋วเดี้ย มันอยู่ไหนก็งุ่มอยู่หั่นแหละ มาเขะกับโทรศัพท์อะ มาเยียะสวาหากิ๋น มาเยียะตั้งใจ๋หำเฮน โอ้ ก็มันใจ๋สู มันป่นขอดมา อย่ามาปอกเอาลูกอันนี้ ก็ลูกเปิ้นเนี่ยปวด โอ้ กิ๋นข้าว ง่ายแล้วก็ไปก๋านไปเวกอันนี้ อันนี้หื้อก็มันเย็นไอ้เยียะ มันเยียะว่าอั้นเป๋นลูกเตวดาก้า ลูกเกาะลูกกุ๋ยก้า ถ้าท่านทำกรรมชั่วบ่ดูแลป้อแม่นะ ถ้าว่าลูกทำกรรมชั่วบ่ดูแลป้อแม่ เนี่ย เปิ้นว่าอย่างเงี้ยก็โตเถงทันเนี่ยนะ เถงอยู่ป๋องๆ เนี่ยนะ ลูกอยู่ดีกิ๋นดี ปล่อยหื้อป้อหื้อแม่อดอยาก นี่ เมื่อต๋ายไปแล้ว เจ้าพรหมสัตตาจะสั่งมาเกิดใจ๊กรรม นี่ ใจ๊กรรมคือหยัง หื้อเกิดมาเป๋นหมาเป๋นแมวอะ ดู เป๋นสุนัขะ เป๋นหมาว่ะ วงเล็บสุนัขะนะ 12 จาติว่ะ ดูเหตุกรรมนะ 12 จาติเหตุกรรม โอ้ ไผไปด่าป้อตีแม่เด้อ เกิดมาเป๋นสุนัขะนะ 12 จาติก็ว่านะ แล้วก็สอง หมานั่นนะ สาระสุมาเด้อ หมา นั้นจะชอบกิ๋นของบูดของเน่า กิ๋นของตี้โสโครก แต่มันจะมันมาเดี๋ยวเนอะ โธ่ เขาไม่ได้ มันจะกินกัน หมอโซโหปลาทูมานะ มันจะกินเนี่ย เพราะเมื่อว่าเมื่อเกิดและเกิดนั้น พ่อแม่ก็เคี่ยวอาหาร หื้อลูกกินตั้งปากนะ เมื่อปิ้นหมาแล้วก็ต้องกินตั้งกุ่น เนี่ย อ่ะ ข้อตี้สอง หมานั้นมีผิวพรรณตี้มันมีเห็บอ่ะ มีมัด มีเหิน มีเห็บ มีมัด มีเหิน เกิดใจ้มาใจ้กรรมว่ะดู แต่เฮาเกิดมาปิ้นหมานะ น้องสะดาม เดี๋ยวมันจะเกิดนะ มันจะเกิดปิ้นหมานะ แต่อันนี้มันหนังสือดู เกิดมาชดใช้กรรม เมื่อเกิดมาปิ้นหมาแล้วก็จะต้องเกิดมามีมัด มีเม็น มีหยังเอ้ยเนาะ แล้วก็เกิดมาใจ้กรรม เมื่อเกิดมาปิ้นคน พ่อแม่ก็จะปิ้นผู้ตี้ซื้อ ผ้า หาเสื้อผ้าหื้อลูก ใส่หื้อลูกก่อนไผๆ จะดูแลเสื้อผ้าก้ามหมด บ่หื้อไตไล่ บ่หื้อตอมโกจะถูกกัดนะ ดังนั้น กรรมเนาะ เนี่ย เปิ้นว่ากรรมเนี่ย มัดอันนี้นะ ผิวพรรณวรรณะ ได้รับผิวพรรณวรรณ ผิวพรรณ ผิวหนังนะ ผิวหนังหมานั้นก็จะมีกรรมเห็บกรรมมัดกรรมเหินเกิดขึ้นอยู่เสมอว่ะดู นี่ ก็คือว่าสมมติว่าเกิดมาเนี่ยนะ เกิดมาเป็นสุนัขะเนี่ยนะ มันก็จะมีเห็บ มีมัด มีเหินอย่างเงี้ย หมาเดี๋ยวนี้จะธรรมดาเนอะ สะดา โปะโธ่ มันฮู้กรรมเฮ้ย ควายอู่ละอ่อนก็ได้อะ ดู แล้วก็คาบกระเช้าไปจ่ายกาดก็มีว่ะดู มันยังมาเน็ตแต่ฮู้กรรมเนี่ย ก็มีหันเตอเนอะนะ ในคลิป TikTok กะฮะ มันอีอันโยมตัวนั้นน่ะ ปิ้นแม่ยิงก็กล้าขายเองกะ กล้าขายอยู่ตาข้างตางเองกะ แล้วหมาตัวนั้นมันฮู้โดยสัญชาตญาณครับหมุนเนาะ มันดิ้นนะ มันแล้วก็มันทำเหมือนเจ้านายมันนะ หลีกหันไปหน่อยเดียวเนี่ย รถปุ้งมาแต๊ดหันพอดี โอ้ มันจะมาฮู้ โจยชีวิตอย่างวุดวิดอะ รอดความตายอย่างปาฏิหาริย์ เพราะว่าหมาเนี่ยแหละนะ แปลว่าหมามันได้เนี่ย โปะโธ่ ลองเจ็บปีนมาแล้วเอาไปโฮงยาหมาแล้ว โปะโธ่ แปงหรือคูณกว่านั้น ฉีดยาเข็มเนี่ยนะ ไอ้เนี่ย แพงนะ ยาหมาเนี่ย อ่ะ ข้อตี้สาม จบเอาตัวเอง ข้อตี้สาม หมานั้นจะบ่หนีจากการนอนโฮขึ้นได ได้กะ หมาเนี่ยมานอนเฝ้าโฮขึ้นไดบ้าน นอนตี้ผ้าเจ็ดเท้า เนาะ กรรมเพราะว่าบ่ดูแลพ่อแม่ว่ะดู เมื่อว่าปิ้นคนจาติก่อนเนี่ยต้องมานอนเฝ้าโฮขึ้นไดบ้านนี่ เนี่ย ดูแลพ่อแม่นะ จะได้มาเฝ้าโฮขึ้นไดเนอะ แล้วก็สี่ หมานั้นจะเห่าหอนเนอะ เมื่อหันคน กรรมเมื่อจาติก่อน ปิ้นคนน่ะ โต้เถียงดุด่าพ่อแม่ เนี่ย เปิ้นสั่งสอนก็บ่เอากำ เปิ้นสั่งสอนก็บ่โต้ อู้กำก็โต้เถียงได้ปิ้น 10 กำเลยว่ะ นี่ ปิ้นลูกตี้ว่าหยังบ่ได้เนาะ อันนี้แหละคือปิ้นเหตุกรรมตี้ลูกสร้างไว้กับพ่อแม่ ลูกเต้าตันใดตี้ฮู้ว่าได้ล่วงเกินพ่อล่วงเกินแม่ ได้อ่านหนังสือสอนนี่แล้วก็ฮู้สึกโตแล้ว ฮู้สึกโตว่าได้กระทำผิดไว้ หื้อรีบกลับโต กลับใจใหม่เด้อ นี่ เปิ้นว่าอี้โด แต่ก็กลับโตกลับใจใหม่ จัดดอกไม้ธูปเทียน น้ำขมิ้นสุมปล่อย ไปขอขมาอโหสิกรรมเปิ้นนั่นเด้อ ขอยกโทษต่อพ่อต่อแม่เสียก่อน ตี้เมื่อว่าเปิ้นยังมีอินทรีย์ชีวิตอยู่อะเนาะ ยังจะได้รับ ยังฮู้รับแล้วก็ดูแลทันไว้ดีที่สุดเด้อ หื้อดีที่สุดนี่ เหมือนดังท่านตี้ได้ดูแลเฮา เมื่อยามเฮาปิ้นอี้น้อย เนี่ย พ่อแม่มีลูกกี่คนกี่คน ก็เลี้ยงลูกได้หมด แต่ว่าจะมีไผพ่องนะ จะมีไผบ้างหนอ อี้โด จะมาเลี้ยงดูพ่อแม่ ยามเมื่อเฒ่าชะแลแก่ชราสักคนพ่องหา อี้โด ลูกเจ็ดแปดคนแม่ทนเลี้ยงได้จนจำเริญวัยใหญ่แล้ว ดู ส่งไปศึกษาบ่หื้อคาดแคล้ว ลาดไปหลงดื่มเหล้าเมาเบียร์ เฮียนมานักล้ำเอาขว้างในเหีย มีผัวมีเมียซ้ำบ่มาใกล้ เมื่อแม่เจ็บเป็นหนาวเย็นเมื่อยไข้ เจ้าตึงบ่มาใ จแถมซ้ำ ตีสมบัติพัสถานให้นาป่าตาง ลูกยังหวังได้คนเดียว ดู น้ำตาแม่ตกอกแม่เป็นเปลียว ที่แม่คนเดียวลูกเลี้ยงบ่ได้ ดู ลูกเจ็ดแปดคนน่ะ หลวงอ่ะ เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่สองคนมาไข่กลุ่มนั่นเด้อเนาะ นี่นะ เปิ้นว่านะ อ่ะ ต่อไปข้อที่ 2 เนาะ อันนี้สี่ อันนี้สอง สองกรรมตระกูลว่ะ กรรมกับตระกูล เจ้านี่มันสองกรรมเหรอ เปิ้นว่ามีสองกรรม กรรมทำกับพ่อกับแม่ สองกรรม กรรมกับวงตระกูลนี่ มาปิ้นเจื้อใด กับวงตระกูลนี่ เปิ้นก็ว่าทุกคนจะเกิดมาจะต้องมีวงศาคณาญาติ หรือว่ามีญาติพี่น้องเฮาติดสอยห้อยตามมานะ ปิ้นตระกูลเดียวกัน เกิดมารวมตระกูลเดียวกันเนี่ยเนาะ ปิ้น ปิ้นพี่ปิ้นน้องกันเนี่ย ปิ้นลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ย มันตระกูลนี่มันกว้างเนาะ นามสกุลนี่มันกว้างเนาะ นามสกุลมันกว้าง คือเผ่ากอของเครือญาติแต่ละคนนี่ ท่านสั่งห้ามทำกรรมชั่ว ตี้ทำหื้อคนในตระกูลเดียวกันฉิบหาย นี่ เปิ้นห้ามนะ บ่หื้อทำกรรมชั่ว หื้อตระกูลเฮาฉิบหายว่ะ เดือดร้อนเพราะว่าการกระทำของตัวเอง นี่ กรรมตี้ผู้ได้สร้างไว้ เจ้าวงศา เจ้าวงตระกูลก็จะได้บ่รับเข้า บ่รับเข้าปิ้นตระกูลน่ะ เจ้าวงตระกูลก็จะบ่รับเข้า บ่ฮับเข้าเนอะ วงตระกูลอีกจาติหนึ่งนะ มาบ่ฮับเข้า ถ้าผู้นั้นนะเกิดมาอีก กรรมก็จะหันนะ กรรมจะหันจากลูกตี้เกิดมา พอละ พ่อแม่เอาไปทิ้ง เอาไปขว้างตามโฮงหญ้าก็ไอ้นั่นเอาไป นะ เอาไปขว้างตี้หั้นตี้นี่ก็ โอ้ หมดปอไตแล้วไอ้นะ ก็มีผู้ใจบุญมาไอ้น่ะเนาะ เอาไปเลี้ยงแหมเนี่ย นี่พ่อแม่มันต้อนรับไว้นะ ก็คือทำบ่ดีกับวงตระกูลนะ จาติแล้วปางหลังเนี่ยเนาะ บ่เอามาเลี้ยง หื้อลูก หื้อลูกเฮ แม้แต่แม่ผู้บังเกิดเกล้าก็ยังเอาไปทิ้ง เอาไปขว้าง บ่ดูแลเอาใจใส่ นี่แหละเพราะเหตุกรรม เพราะเหตุกรรมเก่าได้สร้างไว้กับเครือญาติวงตระกูลตี้ถึงบ่ฮับแน่ เนี่ย เปิ้นตระกูลบ่ฮับนะ ถึงตระกูลถึงบ่ฮับเนี่ย ศรัทธาญาติโยม มันก็มีเหมือนกันนะเนาะ ตี้ละอ่อนเนี่ยนะ ลูกพ่อแม่เอาไปปล่อย เอาไปตำไว้ตี้หั้นตี้นี่ แล้วคุณเปิ้นหันใส่เปิ้นก็เอามาเลี้ยง บางพ้องก็ใคร่ได้ลูกแต๊เนอะ ก็บ่ได้ เนี่ย แต่บางพ้องก็ลูกมีก็บ่ใคร่เลี้ยงเนี่ยเนาะ ศรัทธา บางเตื้อก็ลูกโตมี เอาลูกเปิ้นมาเลี้ยง เอาเหม่งเปิ้นมาอุ้ม จำเตื้อก็ดีแต๊ จับโตตี้มันฮ้ายแฮงก็ โอ้ บ่ดีเหมือนกันเด้อไอ้น่ะ เอาลูกเปิ้นมาเลี้ยง เอาเหม่งเปิ้นมาอุ้มไว้น่ะ เปิ้นว่านั่นมันเป๋นกรรมของจองกันบ่ได้ก็หาเนาะ เนี่ย ฉะนั้นลูกเต้าตังหลายเนาะ วงตระกูล วงศาคณาญาติเฮา หื้อปากั๋นหมั่นดูแลนะ หมั่นดูแลสองเฒ่า ซึ่งก็เป๋นเก๊า จำเป๋นเจ้าหนี้เฮารายใหญ่นะ คันบ่มีเฮาเปิ้นก็บ่ได้เกิดนะ ว้า เว้าจาบ่ถูก ว่าผิดนี่ โกเปิ้นรู้อู้ก็ถูก คันบ่มีเปิ้นเฮาก็บ่ได้เกิดมานะ บุญคุณพ่อแม่ยิ่งใหญ่ไพศาลเนอะ เปิ้นว่าถึงแม้จะเอาโลกตึงโลกมาปิ้นปากกา เอาฟ้าตึงฟ้ามาปิ้นกระดาษ เอาน้ำมึกตึงมดมาปิ้นกระดาษวาดนะ ก็ยังเขียนประกาศบุญคุณของพ่อของแม่บ่สุดบ่เสี้ยง ถึงแม้ว่าจะเอาพ่อแม่มาใส่บ่าซ้ายบ่าขวา หื้ออยู่กินน่ะ ถ่ายอาจมหั้นน่ะ ก็ยังทดแทนบุญคุณพ่อแม่บ่ได้เด้อ กิ๋นน้ำนมของแม่นี่ก็คือว่าเป๋นเลือด เลือดในอกผสมกลั่นเป๋นน้ำนมให้ลูกดื่มกิ๋นเนี่ย เปิ้นว่าเป๋นอันลูกดีๆ นี่ มันมีหลายอย่างเนาะ ลูกตี้เลวก็ลูกมาล้างผลาญ ลูกมาทวงหนี้ ลูกมาใจ๊หนี้นะ มันมีดู ลูกตี้เปิ้นมาล้างผลาญนั่นก็คือ มาคำปอคำแม่นะกะเนาะ ลูกตี้มาทวงหนี้นะก็ จาดแล้วปางหลังเนี่ย เฮาอาจจะไปปิ้นหนี้มันจ้า เอีย มันเกิดมาเนี่ย เกิดมาปุ๊บ มันก็ทวงแล้ว เยอะเยอะ ทวงโวยล้ำเหลือ ก็เจ็บออดออดแอด เอาไปโฮงยุกโฮงยา สามวันดี สี่วันเมย โอ้ ตัวปุ๋มใสไตเหลือง จะเอาเมื่อละเมื่อควางก็ไม่ได้ ก็ลูกเฮาเนี่ยนะ ก็เอาเนี่ย เอาไปโฮงยุกโฮง ก็เซ็งสตางค์กับมัน ใหญ่หน้ากาบานมาแล้วมันทวงดู แล้วก็คบหมู่คบแว่น ปิ้นเด็กแว่น เนี่ย ใส่แว่นตาอันนี้ อันใดก็เปิ้นตี๋กัน หันตื่นกันนี่ ปวดตัว เปิ้นว่าลูกเฮาด้วยเนี่ยนะ ก็ไปไถ่อันน่ะ เปิ้นยับไปเข้ากงเข้าคอ ก็ไปไถ่เอามาเนี่ย เซ็งไปเท่านั้นแหละ มันทวงหนี้ดู กันไปตี้หั้น ไปตี๋เปิ้นว่า เอีย นะ เปิ้นปรับเปิ้นไหมเนาะ มันไอ้นี่มันยังว่าอยู่ปิ้นสุขอย่างนี้นะ ก็เปิ้นมาทวงหนี้นี่ จาดแล้วเฮาจะปิ้นหนี้เปิ้นจ้า เอีย นะ อันนี้เป๋นลูกทวงหนี้ มาเอาคืนเนาะ และลูกตี้ ลูกตี้อันมาใจ๊หนี้เนี่ยก็คือดีแต๊ เกิดมานี่ โอ้ มันมาเป๋นลูกตี้ดีของปอของแม่ ใหญ่หน้ากาบานมาก็ทำก๋านทำงาน หนักเอาเบาสู้ มีสตุ้งสตังค์ก็หื้อหมดอะ หื้อปอหื้อแม่หมดอะ จะกิ๋นก็บ่หนากิ๋น เอาหื้อปอหื้อแม่หมด มาใส่หนี้ดู อันนี้มาใส่หนี้นี้นะ จุนว่าจุนหมดหมดแล้วเนาะ หมดหนี้หมดสินกันแล้ว มีหยังสักหน่อยแล้ว ต๋ายไปว่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ ก็มีนะ โอ้ ลูกมันก็ดีแต๊ว่ะ อันนี้เปิ้นเขา เปิ้นอู้หื้อฟังนะ ก็ลูกมันนี่ดีแต๊ เอ๊ะนะ กันนี่ กันปอมีลูกสาวเนี่ย จะเอาหื้อมันเฮ็ดแต๊ เอ๊ะนะ แล้วมันยังมาอายุแสน แล้วก็หมายความว่ามันปลดหนี้แล้ว ปัญหามันก็เลยเนาะ มันปลดหนี้แล้วเอ๊ะกะ อันนี้ก็คือเล่าสู่จุกั๋นฟัง ศรัทธา เวลาหมดไปแล้วนี่ ตุ๊ลุงจะหยอบย่างก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวมาฟังกันต่อใน 7 โมงครึ่งเนอะ 7 โมงครึ่งปะกันแถมกำ จะเทศน์ธรรมเนอะ จะเทศน์ธรรมเมืองเนอะ ปออันปุ้นน่ะ ปี้น้องตังปุ้นน่ะ ปอบุญธรรม สังคำฝันเขาก้าเนี่ย แม่โบคำเขาก้า ปี้น้องตังหลายด้อยปุ้นน่ะ แม่ตาเขาเนี่ย บ้านป่าจันทน์ปุ้นน่ะ ก็เดี๋ยวต๋อน 2 จะเทศน์ธรรมเมือง เปิ้นเป๋นเจ้าภาพธรรมเนาะ ต๋อนนี้หยอบย่างก่อนเนาะ เข้าสู่ข่าวก่อนเนอะ เจริญพร